Sengaja ka datang di sini, Pak Lurah. Selain Lurah ki di sini, Pak, kita kan temannya ki suamiku. Jadi, apa saya bantukan ki ini, Bu Gappar? Begini, Pak, sebenarnya toh ada berita gembira ini, Pak. Menang ka ini, Pak, undian 1 miliar. Tapi kan kita tahu mi, Pak, suamiku kasihan ada penyakit jantungnya. Takut ka, belum sampaikan kita. Rencana ini mau ka minta tolong sama kita. Tapi bukan ji undian penipuan ini, Bu Gappar? Karena sekarang banyak penipuan itu, berkedok undian itu. Nah, hubungi itu Dinas Sosial sama polisi, Pak. Kantor polisi, Pak, ini ada suratnya, Pak. Beruntung ta ini, Bu. Asli ini. Jadi, mau minta tolong sama kita. Bagaimana cara kita sampaikan ke sama dia, Pak? Insya Allah, besok saya ke rumah ta ini, Bu Gappar. Ada ji Bapak di rumah, toh? Iya, Pak. Saya usahakan bantu ki ini. Iya, Pak. Iya. Jadi, saya memang ini masih istirahat di rumah. Tidak pernah ka sempat ini pigi kantor. Iya, karena saya dengar pernah ki sakit. Bah, sempat ka dirawat juga. Jantung bede, bilang dokter kan. Ini baru pa baik-baik ini. Minta maaf ini karena tidak sempat pergi ku jenguk itu waktu. Iya, tapi ngomong-ngomong, apa perlu ta ini? Anu, jadi saya mau tanya-tanya, kira-kira kalau menang ki undian ini 1 miliar, kira-kira bagaimana mi itu? Undian 1 miliar? Iya. Begini saja, Pak Lurah. Kalau saya menang undian 1 miliar, kita bagi dua. 50-50, 70-30. Oh, Mak, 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 Mak. Kenapa kita? Aduh, Mak. Pak Lurah, Pak Lurah, Pak Lurah. Tidak tahu juga, tiba-tiba pingsan. Pak Lurah, Pak Lurah. Orang jantungan juga mungkin ini Pak Lurah kodong. Pak Lurah. Hei, Pak Lurah, Pak Lurah.